Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд көдлҗәхнь Әрҗин Светлана. Әрәсәд әмтн бәәдг бәәрниг эдлврт орулдгарн Элст балһсн нүүрт йовна. Хальмг Таңһчин хотл балһсн эн халхар Әрәсән балһсдын рейтингд 17-гч орм эзлҗәнә. Мана регионд кесг җилмүдин эргцд тосхлтын аһу баһрҗахш. Давсн җил нег күүг тоод авхла, эдлврт орулсн бәәрнә аһу 0,95 дөрвлҗн метр тогтав. 2022-гч җил эдлврт орсн бәәрнә аһу 102,2 миңһн дөрвлҗн метр болв. Цааранднь чигн эн бәәдлиг батрулхмн, черүдт «Молодёжный» баһчудын микрорайона тосхлт гиҗ Хасиков зәңглв. Хальмг Таңһчд электр күчәр тетклһиг әәмшг уга кехин төлә таңһчин правительствин ахлачин дарук Наран Кюкеевин һардврт сүүр давв. Сүүрин орлцачнр тогтсн һаң халунд электр күчнә комплекс бат кевәр көдлхин төлә ямаран арһ олзлҗахин тускар келв. Элстд ноха сарин 5-ас авн 7 күртл ик халун болад, электрическ сеть олзллһн икдсн учрар дөрвн трансформатормудын пункт көдлдгән уурв. Балһсна өмн, ард, дорд райодар: Радонежскин, Ипподромн, Строительная, Родниковая, Пашковин, Элистинск, Гвардейск уульнцар бәәх эздүдин гермүдт, һурвдгч, йисдгч микрорайонмудын олн давхрта гермүдт болн Сити-Чесин районд электр күчн ордган уурсмн. Электр күч тер кемд аварийн көдлмшән эклҗ, электр күчәр эн райодыг теткв. Өдгә цагт электр күчәр тетклһн урдк кевәр көдлҗәнә. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Олна хүүвин депутат Бадма Башанкаев иргнмүдлә харһлт давулв. Түрүн дөң сурсн улсин тоод СВО-н орлцачнрин белвсн аваль эднә күүкн Санкт-Петербургин нег клиникт эмнлһ кех эрлһ кев. Депутат харһлтын йовудт нертә клиникин көдләчнрт җиңнүлҗ, бичкнә болн экин туск зәңг илгәв. Цуг бәәх шинҗлт кех һаруг депутат эврән даахв гиҗ келв. Дәкәд болхла депутатур «Теңгрин әдст» организацин элч эрлһ кеҗ, таңһчд ОВЗ гемтә 14-әс авн 18 нас күрсн бичкдүдиг эмнрх, протез кех төр бәәхиг келв. Депутатын нилчәр урднь иим эрмдгтә бичкдүдт бичкдүдин эмнлһнә цутхлңд шүд эмнлһиг күцц наркоз кеҗ давулх төр хаһлгдсн билә гиҗ темдглх кергтә. Яшалтан района хазгудын негдлтин җисән бүрдәд 30 җил болсн өөн темдглгдв. Байрин керг-үүлдвриг Хальмг Таңһчин Толһачин администрацин һардачин цол цаг зуур дааҗах Кирилл Попов, Хальмг хазгудын округин одмн Чимид Джангаев, Яшалтан РМО-н элчнр, Приютна, Городовиковск, Целинн, Ик Буурла райодын болн Элстин элчнр орлцв. Хургт 30 җилин эргцд таңһчин хазгудын округин делгрлтд района әңгин орулсн тәвцин тускар келгдв. Дәкәд болхла Яшалтан станичн негдлтин делгрлтин сурврмудар бас күүндвр давв. Хургин йовудт Хальмг Таңһчин Толһачин, Олна Хуралын ханлтар, Хальмг хазгудын негдлтин «За усердие» медальмудар Яшалтан станичн хазгудын негдлтин шунмһа орлцачнр, «Хазгудын дун» улсин ансамблин дуучнр ачлгдв. Хальмгин Шаҗин лам Тензин Чойдак Моңһлын Хамбо ламын үрврәр Моңһлд давсн сойл-шаҗна байрт орлцв. Хой долан худаг һазрт тогтсн авъясар «Даншиг наадам — Хүрә цам» давв. Хойр өдрин фестиваль йир соньн болв. Байр Хүрә цамар эклв. Энүнә күцлнь һазр деер бурхд бәәхиг медүлҗ, хамг шулм, чөткриг төвкнүллһн болҗана. Эн авъясин җисән болһн эврә чинртә болн темдгтә. Онц оньг эн ик байрин авъяст Очирвани гегән бурхна мөргүлд тусхагдна. Очирвани гегән цуг моңһл яста улсин сәкүсн бурхн болҗ, чидл болн негдлтин темдг гиҗ тоолгдна. Дәкәд болхла бурхна номин дагцалһн, балин кедг урчнрин марһан болв. Балин ичмән һуйрас, шар тоснас, шикрәс болн балас кесн бәрц болҗана. Дәкәд болхла келн улсин бөкчнрин, саадгчнрин болн урлдана дөрлдән болв. «Төрскән харсачнр» государственн көрңгин Хальмг филиал болн Хальмгин юристнрин ассоциац шишлң цергә операцин орлцачнрт болн эднә өрк-бүлин гешүдт мөңгн угаһар юридическ дөң күргх бооца тогтав. Эн хамцу үүлдврин йовудт ноха сарин 9-лә Ленина уульнцд 255 хайгар иргнмүдлә харһлт давх гиҗ көрңгин һардач Очир Халгаев келв. Эн җил «Правовая помощь» Хальмгин юристнрин ассоциацин төсв НКО-н субсидин марһана дииләч болв. Эн төсв күцәлһнә көдлмш ноха сарин 1-лә эклсмн. Хураҗ авсн мөңгн 200 һар шишлң цергә операцин орлцачнрт болн эднә өрк-бүлмүдт, гешүдт комплекс юридическ дөң күрглһнд илгәгдхмн. Юристнр цергчнрт кергтә документс хуралһна көдлмшиг даавртаһар күцәтн гисн селвг өгв. Дәкәд болхла авх мөңгнә кемҗә багрулхин төлә цергт одсн цагас авн эн өдр күртл зәңг орулх кергтә. Эн бәәдл юристнрин күцәҗәх көдлмшт тус болна. «Ойрат Аренад» Әәдрхн балһснд давсн дөрвдгч цуг Әрәсән зуна эрмдгтә улсин спартакиадын орлцачнриг тосв. Марһанд Әрәсән 15 субъектмүдәс паралимпийцнр хурв. Дөрлдәнә ашар Данте Сабушаев һурвдгч орм баттерфляй болн брасс янзар 50 метрт өөмҗ, һурвдгч орм эзлсмн. Данил Недеев сул янзар эн дистанцд йисдгч орм авв. Эн көвүд чидлән әрвлл уга сән белдвр кеҗ, мана таңһчас олн марһаст орлцҗ, диилвр бәрҗ йовна. Спортсмен болһн урднь чигн кесг диилвр бәрсмн гиҗ физическ сойлын болн спортын министерств темдглв. Тренер Чингис Оников болн Данте Сабушаев байрин кемд мөңгнә сертификатмудар болн күндллһнә һашгудар ачлгдв. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай!